Kidi wun nyimi, pwøj ba mø Jwøk, dhwang ba mi gøn, mer mi ceng gwøg angwen, wa dwøg wïj ød gwed mi nywag mi yal wany, men ni ba dage nywag. Men a yal a yij wany. Wa köbb-a ri bøl kej käk, ki bøl kej kac. Wa ya mø Jwøk. Wa köbb-a bøl, wa köbb nying nywag men a yij gøn. Di wa? Di wa. Nying gøn cwøl a. Käk. Käk. Ki kac. Ki kac. Amen. Pacungi. Pacungi. Møgani, gø yod yin kì yij wany men a cwøl a Cäg. Amen. Gwed 8, kwan 22. Amen. Amen. Käk, ge ki kac, pacungi. Pacungi. Obak yij per ko tek. Men ni ba dage nywag men a yal a yij wany. Dende mi ka köbb-a ki ød gwed mi yal a yij wany. Obëëd ba kwan ceng ákyel. Omed wa thyew ki tyel gwed møg diceng. Wa kali kömi tyel gwed møg rum yi nywag. Ayøl men mø tyel gwed møgani mi käk, ge ki kac, pacungi. Ni mi ka kwøbbi e jal pwönyi nana. Ken ba gwed Cäg, gwed 8, kwan 22. O ceng gwøg angwen men a pödh. Ge med wa ka wa ka yedhe gwed Gac, gwed 6, kwan 6, gïti kwan 11. Odiceng gø med wa ki møg, gwed Gac, gwed 24, kwan 30. Wa wän ceng dwäy 29 diceng, i dwäy kön dwøng, run 2026. Møg-a göög kì ceng gwøg angwen men a pödh. Ge wun mø pödh. Ceng abïryew mi yie ka. De Jwøk kööb ni ka ceth piny. Käk, ge ki kac, ki byel, kööjø, ayøl yøm, ge ki leth piny, lew, ge ki wudø, wär, ge ki diceng, pacungi. Ceng pacung. Amen. Amen. Ceng abut, yij wø kenni ba kwan ceng abïryew, ceng bör, kì yij møg, ba wang thyen, kì yij møg, ba köbb-a, kì yij møg, ye gen ba bör, a ba diceng. E ka je bene wa kì kömi läb, ni cal mi men a ta yi kömi läb. De wär ki diceng ba cung. Leth piny ki libi piny ba cung, lew ki wud ba cung. Käk, ge ki kac, pacung. Gïn-a käg wa, en okaj wa. Gïn-a käg wa, en nyi kaj wa. Amen. Obak yij per ko tek, kinni ore rangin. Kinni aköödh me be dïngø, anut kì yï. Ayi läb me be dïngø, a kïn gïn ba käg. Gø kuri kì dïngø, ka kädh ki ca twi. Wu kenyi bene bøl kej kac. Angø dwaddi ni kinni yuddi ni kì bang gen? Bang gen ka. Bang ködh møgi. Käk ge ki kac pacungi. Nen møgani akal wa kì yedh gwed Ocäg, gwed 8, kwan 22. Obang gøn wa ke yedhe gwed Gac, gwed 6, kwan 6, gïti kwan 16, wa kali kömi gwed mø ceng gwøg angwen men a pödh. Get tyëng-a ba rac, a pa dït gen, kì yuu kyel. Wu kyel yie bong jagø, yie bong jange, yie bong pëji, yie bong ngan, nyi cïri gwøg. De gïn came, nyi leme lemø. Kì dhøg aya, pinyi ma kì käj. Yïn ranyø, yï gïti wang, yï budø piny. Yuu cïu a wang. Ranyø oköbbi kinni, wiy nyinga kal gen ka bø. Wiy ri akal ya, wiy ri akal-a ki yuu mø nya methïn. De kang ocög, de kang ocög nino, käj pärø kömi ni kur a nyi käbø. Ba gïn pär gø teg, kì bøl kej käg mi, ya käg gï dwa dhuma. Wïke, yij pwödh, okay, yij gwëj, yij pwödh. Di dwa käl köth ya, pwödhe? Dwa käl köth. O pwödh twarin? Pwödhe? Jam ni gwøg kì pwödh. Jam pwödh. Ka rumi twar. Ka pwödh, ka gwëji kì døj. O twar. Wïj ceg ghäl. Ceg ghäl. O ba ngøn, yij ke ba käg. Pwödhe? O dwa caw. O dwa kur kì bere winy. O dwa kur kì bere twöng. Yij dwa gwøg bak thyew. Kì bere läy møg nyi bï. Møg nyi bï. De møg ni ge pa cuk. Keløg yij dwa kal yi rey yum. Keløg yij dwa kal yi nin. Kì pa käj. De kang a ceg nin. Käj pärø kömi ni kur a nyi käbø. Anan, wa nyi rømø kur men-a ba dham. De wa bï nyi rum kì kur men-a nyi kwal kwan cäng møge. Kwan cängi. Kur men nyi kwal cänge. Kur nyi kwal yume. A nyi kwal rume. Kì pa ka kali kì kali jang piny. Yegani ba cinin. Yegan yïda win men. Yïdwa kal nya Facebook mi kì yeb. Yïdwa yeb Messenger mi. Yïdwa gøji nganani. Urum okwøb kì ngani. Yïdwa gøji nganani. Ka kwan ceng angwen othum. Ka mwøl opodh. Di ceng opodh. Bor abi. Yï gø dhøg yø døg gen. Møgni gø døg ya. Gø døg, gø døg ya dhøg. Yø døg gen dhøg. Rin otïm in. Anen piny opodh, yï pay piny. Keløg a kej a pay yï piny. Rin oløg in. Rin otïm in. Keløg a ginen. Keløg a ram del opay yï piny. Rin oløg in. Pï yïda keny ong'eny. Keløg a yag thøg. Yag en ba nyom opay piny anen. Wïdi nyani, yïdwa nyom. De neno jam nyom bong'an. A yïdwa ke ørgwed. Bøl kej ørgwed abi. Ane jam ne ga bong'an. De kang a be yï ja köbbi jwøk ba da bøl kej käg. Pe yïdwa di tim. Yï wødhe nen. Yïdwa win men-a nyan suk. Wødhe ne ke kiel. Kiel. Yïdwa win nyan e kiel. Keløg yï nyan thin jegani dwa yï møg-a nyan kej kiel. Løw-a nyan kej kiel. Wør-a nyan kej kiel. De rin orum ken da bøl kej men-a obi. Me yïdwa ke ba kaj. Kì pa keløg a rin otïm kì pa kwøb käg. Yï ba cug ke kwøb kì ya ka ba kaj. Yï ka ba kaj. Yï ba cug dhud ke ka ba pwödh kì ya ka ba kaj. Yï ka ba kaj, ka ba kaj. Ma keny-a be ja pur. Møn-a cøb ba ge piny, møn-a gø nywag ke nyi kwøb ba ge, abe ba ge piny me nyan keny-a köbben. Keda ji kidie mi nyi dhud. E wïj ba ka lay. Ken ka yï pwödh ngan me ba kaj. O wang-a be ji ca pur. Ca wac. Yegani kang jøw. Yegani ke yïde wand. A pe theyeth ba wac. Be tugo wet. Jam ben mø gøg. Me ka ceg abyel. Dwa dhudh ke pwödh ba kaj. Ka yï me nyingo ca köbbi kene. Yï ke ba yeb ka wac pwödh mi, pwödh mi wa, pwödh mi. Wïj ba ka lay. Man, ba kene ba nywøg. Ga ke ba, ga de ba ka. De nywøg ke gwøg. Wïj nywøg ke re gwøg. De ba kene bøl keny ni. Pwödh wan mene ni ceg. Pwödh wad gen, pwödh madh gen. Nan ci gø köbbi kene. Ma yangol ka yï ke ba yeb ka wac. Yï pwödh. Yï pwödh nget. Pwödh nget. Ma ci ka gini ceth ci ka ge ca kaj. Nge ke ba kaj pwödh. O, da ji ceth me nyi bi ka bene kwøb kene. Pwödh na bene, pwödh na a pur yi wøn. E gø nyi gwøg ka wäg. Anan ji mø gø bï cedhi ki dwaddi ngø. Gø bï ki kidh mø gen, ki angøn mø gen. Ki dwaddi ngø, ken ki dwaddi kal ka wac mi nywøl gen. Ko kama bene, de kama bene bede. Da jammì gïr mane ne per ki tegi. Yeah. O gïr ba ki mo cha ka pa ka kwøbi wanya ka ni wa ka ya mo med wa kom di chiang. Ken get ki ba cha ka pech. Ki tyel mal. Get tingo ba rach. Apa dit gen ki yu kiel. Wa nywa ke ko kiel ke chang wa wan mana pwödh. Ko u kiel ye bong jak. Ye bong peji. Ye bong an nyi cheri gwøg. De gin chame nyi leme lemo. Ki dhøg aria. Pinyi ne ki kech, pinyi ma ki kech. Yin ranyø, yi gïde wang, yi bude piny. Mane ni? Yu chiwa wang. Yu chiwa wang. Ki kwan mi a kobin ka løg a da ji ma be cha pur. Wen ya gane ba tugo wet. Inga ba kem, ji ma ulore kem. Ka bu ko jam ma ban. Ane bøl, biela chek. Wu ko ken ke yi pudhu wa. Ke yi pudhu mia. Ke pudh madha. De ka ma be madha mene ni. Eren pe ben. Eren ke gwøg, ke pur. Mene be cha yuong. Mene be cha nyak lum thyew. Mal lum man nyi man biel. Chiek. Chiek nut. Ane mene ba we tung pur. Na mene thyew ka løg a dha mene be ba pur. De uchu be gen dha mene be ka or gwet. Men ba luong ka or gwet. Ma da kaji dhøng ma dwa keth. O men ke nya rangen, ma re kume no. Re kume kwarang. Dwarang. Ba dwa ke kaja, kaja ba kaja dwang. Ma charang. De dhuk ni yide gwøg, ana ji dang ben. Kir ngedi, wa dwa kony, ngedi goge ni. De ka nga be, dha mene ni, cha kök ki pudh gøn. Akuna cha bed. Wana ka gøn. Biel gøn. Ana kun ni dwa ben. Tim go dwa gog. Ni dwa gog dan. Alo ga dhun ka. Dem dhun gan. De wany kwer ko ba dingo. Kidi dwa dit ki yu kiel. Bung dha ma chiri. Ken ngedi dhudh mal, gi dwa ke ba gwøg. Bung dha ma chiri gwøg. E bung jak ba kidhe ba piej ken angø dwa dikno gwøg e de chiam. O ka ko jak kanyene thyew, ke pe che bede ba gi cham go jaben. So gi cham gøn pa dware keno kay, o yebe jak. Dene ngany wo kene. Dwa ke yebe gi cham. Dwa ke yebe gi cham, ke pe ke nyu bude ke. Bung jak mene pijen. O ye bung peji thyew. Yeah. Mene wøn ki yïba yïdø dha meg, mø köbin kì kee ba gwøg ki piny, kìn rø timin ki pa da ji møgø na ba bëëd ki yïdø mïri. O thödhø gwøg. Bang cee, o cäg-a gwøg. A yïdø dha mø ngänyin. Mïn de be ba pëjji. Kì mïri. Kej mïri, a län møgø bän. Kì rø yïdø gwøg cee. O bang gøn o kööb ken uwø, mädha, da gwøg mø nud ki beri. De bøl kej käg, men de tim gø ri gøn. Ki pa käg keny thyew köbb-a yi kwøb tim røw. Bugin mø gøggin. Ca bëëd. Ca bëëd. De jwøk ya pëj. Kì yuu gïr wang. Yuu gïr wang, yuu budø piny, yuu ciew a wang. De lunyi okööbø kinni, wiy nyinga kal gïn köbbø. Wiy rye kal a ki yuu mø nya keny, nya me thïn. De lunyi köbbe jwøk thyew, de kan ocegi ninø, käj pärø kömi ni kur a nyi käbø. Käj pärø kömi ni kur a nyi käbø. Wø jammì be dïngø, jammì ngeny na nyi pär kömi ji. Ge pay piny. Ki pa røw nu tim. Yïn orum ken bøl keny ni men. Keløg a men ni ba keny-a kägin. A men ni ba wut. A men ni ba lew. A men ni ba wär. Ri nu timi kì bøl keny ni. O yudi kì da ngø, o nywøl yi løng ákyeli. Bøl kej käg, ni ka cedh piny. Bøl kej käg, ki bøl kej käj, pa cungi. Pa cungi. Ane wø ke, tyel a gwed mø medwa ki cäng tin. Ayøl gwed gaj, gwed 24. Ongänywa kinni men a gwed wänyi gaj. Ngeny wänyi gaj, a gwed a Ra Solomon. O Ra Solomon ceg a pay piny thyew. Ya kor. Ceg a pär piny kor. Ki pa keny-a wiy gøn. Bungi piny ma be gwød. Bungi piny ma be da jat. Jammì ber de be ge nut. Jammì ge be ge. Jammì gwøg. Piny be da ywøng, liny, yum nyag wigo ge be. Keny-a ber ge yum nyag wigo. Jammì ben, ge be ge matin. Keny-a ke be law. De ngø a gwøg en, be ca jang en. Jammì wigo ben, ge twet. Jammì yi twet ge. Ge twet ge ben. Angø lunyi gwøg, anene ceg ke dwar rep ki pödh møg-a bødh gøn pödh en. Kedhe en ba kang ki ngøl jur. A kedhe en ba agwøg en a løg ki jugøn. Wøra me yø ken møgani de dømi. Keny-a kedhe yï wïdh ki kor men-a dwøng. Ane angø gø ki pa. Keny-a köbbe kì dha gaj keny ni, mi gø ber ba pat. O, mene ni ba gïn ber ko tek ki ber. Dhanhø men-a pat. Yï ngan-a node pïdø møgani ka yï leng kì leb dhanhø ma ce me köbba ri pat. Mene ni thyew ba yïn, dwar kinni lunyi myeg. Ki pa nan yï yum lidhi ki wang, ki dha me köbba kì yij ngø. Kì yij pat. O jammì ni ba jammì per gø tek, ka be wøn ka yedh wang, yedh gwed gaj, gwed 24, kwan 30, kwan 34. Kì Ra Solomon, kinni wiy jammì ben, wiy gøn piny, piny da ywöng, bung leny minut. Da nywag thyew. Ki ni mi keny-a nywag e kwø, e ber na yø kedhe jugøn. A be da nywag kan wiy gøn, ge ki reth møg-a tegi. O keny-a kedhe ni jwøk, keny-a pyëj kwø pele wïj. Ki pa Ra Solomon nywag ke i la orum ba 15. Da jøg døng. Ayøl, ni møg-a kwøb yø ge gwed gaj kedhe, gwed gaj 6 kanga. Ngøn a ba reth, e bëëd a pödh gøn. Jøg ma be ge nut ki pëj, pëj bur jwøk, ki pëj jøg wødh kal. Nu ma be ge nut ki ber gøn. Ka kedhe ni jwøk, e pyëj pel wïj, othedh jwøk pel wïj. De jwøk ko yïth den, ki kär, ki jammì ákyel. De keløg e ber gøn ákäg jwøk ki pel wïj, pel wïj men ni thyew yï dwa gwøg kì ri gøn. Ba ma ywa jangí. Ki ba a ji dïngø ngänyin, a wødh gen pel. De ge bëëdi gen adek. Athedh jwøk ki kär, de kär men ni thyew, gïn okur yï gø. Ane ákäl ngø, ákäl jaat, ki wïdh, ki cen wang ki ber gøn. Gïn-a awëggi ni jwøk e ba gyëdh, ba köödh møg-a wëggi yïn. O keløg köödh møgani ge ba kur yïn, ori ba røm yïn ken gø käggi yan yi ji pwödh me bëëd yi ngø. Pele wïj men-a wëggi ni jwøk. Wu käggi yïn keny ngø? Wu nywäg ka men-a pa a ngø ka jin thyew bang pele wïj men-a ni. Keløg yi wëggi kärri jwøk, kärri ni thyew wu käggi keny ngø? O kuri kedi ngø? O ngeny. Ni mø yi ko wë Yëso ki yedha gaj, e ba yedha gaj ki yedha cigg nyan. Yedha men-a wëgg abij. Jama wëgg abij. Jama abij. Me wëgg aryew, me wëgg akyel. De a ngø agwøg e men-a wëgg abij? A ngø agwøg men-a wëgg aryew, a ngø agwøg men-a wëgg akyel? Wëgg akyel. Wun a dwøg ka mede pyëw kì nya akyel a kanin ni bi ba bang ma døj, bi peg buda ki pa nya akyel ne kanin. De ko ba bang maraj ko ne? Ba bang maraj. Bang maraj. Bang in per gø teg. Ken jama wëggi ni jwøk. Run møg-a wëggi ni jwøk kì kömi läb. Møg-a käggi ni bëëdi. A ngø ka jin kì ber run møgani. Bang run møgani. Cäng o bëëd yi tø kì kömi läb. A ngø nywøl run møg-a bëëdi kì kömi läb. Kwan cäng møg-a wëggi yïn. Gwøng-a wëggi yïn. Mädh møg-a wëggi yïn. Nywøl møg-a wëggi yïn. Jama käg. Yi ja bëëdi. A wë a käggi ri yi jwøk. Käggi ri yi jwøk. A ngø agwøg gen ki jamani, wøng o nywøl gen. Gyëdh-a wëggi ni jwøk. Ki pa gyëdh bong red me pel wïj. Ma ka pel wïj men-a wëggi ra Solomon. O, keny-a köbbi jwøk ki ber ko thyew. Ba ken bong dhanhø ma bëëd a pär ki, bong dhanhø ma bëëd a pär ki. Ki ber muuj, men-a muuj yi jwøk. Medi bëëd a pan. Bëëd a pan. O, ma wa yale jo wany. Keny-a gwed gø yøn, gwed a gaj. Mi gø be ba pat. Kì wïj tung akyeli. A ngø gwøg ka, a ngø nyi bän, a ngø nyi käl, ka gäy gyëdh-a wëggi ni jwøk. Ayøl pel wïj. Men-a muuj yi jwøk. Men-a muuj yi jwøk. Kì nyi kedh-a yethi wur-a døng. Kì wïj tung akyeli. Köbb-a yi jam-a jaggi. A käl yi wøg. Gyëdhi jwøk. O kì nyi kedh-a yethi tyëd-a kwøb. Anen. Ba pan-a dwøng. Pan-a dwøng kari. Pan-a dwøng. Kipa jammì møg-a røm en bënn kì per ge teg. Bong ywëng ki med pyëw ma kal yï. Kì ber gø. De wa døgi møg-a de. De wa di cyäng, Ayøl gaj 24. Ya, per møgani tømø. Per møgani kinni ka ngà bëëd yïn wø ke, wan wø ke men-a ba, keny-a räng wa. Men-a ni thyew ba teg per møgani, ke ngan-a kööb. Ngan-a kööb. Ka ba yi bëëd gøn. Ka ba yi bëëd gøn. O yï dhanhø men-a nudd-a, kwøbbi tyel nywag men-a ni. Ba gïj me døj kinni, o møgani ceth. Yï dø peg piny kol cwøg. Peg. Amen. Amen. Gaj, gwed 24, kwan 30 gïti kwan 34. Ya käl budi bag geki pwödhi ranyø, me pyëwe nøg. Bage ba kudhø kede. O pwödhe ba lum yi yøw. O döre kit men-a oger bage rum paadhø. Pyëwa cïba ri møg-a lidha. Adïde kì ri gen kinni. Nwayi ka yï nenni ki nya keny me thïn. Bødh cingiri ka yï kal yi yömø. De käng obëëd yï cigg-a ninø, canni wang geki jaadø, paro kömi ni ngedi kap. Ya käl budi bag geki pwödhi ranyø, me pyëwe nøg. Ki pa canga ji møg-a nyi ka ki byel-a nyi ke ba pur. Keløg rumi ba cïbin, ri gwøgi. Keløg yï wødhi yang yøw. Pwödhi jwan yøw. Nu gwejin, nu yudin ken läb mene ni, nu rangin läb mene ni, ken läb men. A jammì bëëdi ngø, a nyi cek yij gø. Ma e je pwödh, mene cuggi keløg yi kaga ngø. Ki keny-a kaga byel. Yegen ko ba twi pwödh me par. A pwödh møg-a nyi ka ki alap. A keny-a kaga thith. Dwaddi yod kena ngø cuggi ciek. A cuggi nywøl ki piny ni. Ki piny ni. Ni mi byel cøl. Ba nywøl pon ni, ba ciek pon ni. Ki läb me pon, ba pon ni tyeng pon. Ki tyel mangeny. Byel ge dhel, ki pidh yige pon, ge dhel ciek pon, ki pa mene pidh läb, mene amuny. Mene amuny, jo ke ber byel møgni. Ke ber byel møgni. A pany ge ci yeth ma pany. A bok a kal gini. O bok a lwang. De ba ge piny per gø teg kinni be ngønyin. Yi ngan-a ke ba käg. Kin bere pyëw yi nut. Kere gin a kidhi ba käg. Pwödhi dwaddi rang. O ködh møg nyi cingi ge dwaddi rang. Kin-a ködh møg. Ge käg ya keny ngø. O nen, keny-a köbbi jwøk yi kwø käg. Ki jammì dwaddi käg. Men ni thyew köbb-a. Ki dha men-a ke ba käg ki nywøl gøn. Pwödh men-a gø käg yi. Yi bi ba wïdhu gø meg. A pwödh me bëëdi di ngø. Wa nywøl me bëëdi di ngø, o käli ji pwödh men ni. Ki pa, da wari cøl ma wiu ne ngø. Pwodh wiu ge ködh. Ka de ge kud ge thyew. Møgni ge ba ködh. Ba ködh. Ködh møg-a obi ge mere kwan cøl. De ne mi ka nywäg ni ceng Jwøk. Yin o co. Aye pwodh me bedi ngø, a wego ködh møgi. Wu ngø, wu go ködh møgi ni dhøg meg, ke bere cøl. Go ge be cung, ge ködh ka bere cøl. Aye wiyo lam path. I lam path. Ma keløg pyëw yi nøg. O yudhi ka ba wiw ke ködh yøw. Aca ngani gø de ngeny. Ki pa ködh, ba gin a cwøl gen ge ba ngø. Angø nu de yi. Ködh møg-a käg ge bedi yi Jwøk. Keløg a pel wïj. Pel wïj mene ni. A käg yi keny ngø. A käg yin keny ngø. Ma keløg yi ba rum. Kiri ködh møg-a yi ki pwodh. Mene gø käg yi. Bak. Miyo de koth. Pwodhi miyo keli lum. Odori kit men oger pwodhi. Go path. Ki pa keny ga köbben ki ya kal budi bak, nge ki pwodhi ranyø, ma pyëwe nøg. Bage, ba kudhi yøw, ba kudhi kede. O pwodhe, ba lumi yøw. Odori kit men oger bage, rum padhø. Rum keløg pwodh men-a kømmi keny ni kyethi gac. Ba gøli. Rum keløg pwodh men-a kømmi keny kyethi gac. Ba gwedi. Kuna gwedi yi, ki gwedi. Keløg ba gwøgi. Keløg ba jamm-a lem yi, a yøl ngienyi. Jamm-a bän. Pwödhi ba keny ngø? Ki pa cang-a ka köbb-a kì jur cøl-a cøl bënn gøn. Pwödhi gen ba myëri jur mø path. Pwödhi gen. Pwödhi gen ba myëri jur mø path. Ba myëri jur mø path. Ge pïdh-a yethi piny mø path ki ködhi gen. Keløg-a ködh møg-a ba nywøl, keløg-a ködh møg-a ba ngieny, keløg-a ködh men-a ba dït. Keløg-a ködh men-a ba gwøg. Wa pïdh-a bak mø path. Ka köbben ken rany kenyi ni. Wany pare rany men-a ba rany mi dël. De da rany thyew mi rum. Da rany mi bëëd. Gïn-a ngänywa møg-a nyi köbbi dhøggi gen met. A wäd cul-a dïng-a köbbi ki kwøb pele wädhi møggi gen. Ka kwany gøn, gïn-a nyi kïdhi cing. Oca kwøb. Oca kwøb. Omøg-a kømmi men-a pyëw yi ca mïn ceth. Kene wädhi dhwäng-a köbbi, nya dhwäng-a köbbi. Ka yi lidh, kì je ber gøn. Kenyi rum, gïn-a nyi köbbi ci piny. Rang, rang-a dhamini ni. Gøl gø ber adïngø. En e ber adïngø. Mädh gø ba mø ngø. De keny-a cunge ca kwøb. Men-a med dhøg ki kwøb. Dho rum møgani ki kwøb. Adøng-a nø. Bak men-a ba koth. Rum thyew kì koth møg-a cöb. Kì je gøli. Yi pa ba gøli ber adïngø. Pwödh men-a ba lum yø, ki pa jammì ni ba jamm-a nyi käl. A nyi käl pwödh, a nyi käl jamm-a käg ködh. Ma keløg-a. Aman ni, aman jamm-a käg cyäg thyew. Ni mi ka köbb-a koth kenyi ni. Yëso köggi, köbb-a koth, møg-a dem kelø koth. Møg-a dem kelø koth. Twij-a koth. Ka twij-a koth, ka köggi de kì pwödh men-a yij gøn. Bïen møg-a pïdh ka dyëng otwi kì kelgi thyew. Yø lum. Yø lum møg-a ba koth ki lum. Ge ba ngø, keløg ge okääl yïn. Ki bëëd mi, a keløg ge okääl yïn, ki bëëd mi ji møg-a kwayyi yïn. Amen. Odøri kit men ogër bak. Ge path. Ni møgani wøng ken, jammì ni jamm-a pïdh. Med gen, ge ko yod yi ngan-a pïdh. Ma bong. Ma rum gøn ócïb en ri gøn. O ngan-a lïdh. A ngan-a nënn. Ni mi, ji møg-a nënn, jur cøl-a cøl-a nënn thyew. A köbben ken pyëwa ci ba ri møg-a lïdh-a. Adïdda kì ri gen kì mi. Nway, ka yi nënn, ki nya keny me thïn. Ki pa cøl ni ge ca nin. Ge ca nway. Pwödhi gen ákël-a koth, dhör path, lum. Piny, ákël-a lum. Ka dha? Adier. De ge ca nway. Yi käjji de gen. Tyëng-a møn nying gen. Tyëng-a ngwøn ge ken cing gen. Dab ca räd. Di ba lïdh piny gøn. Lïdh yij gøl gøn. Ki nya keny ma thïn. Bø cinggi ri ka yi kal ywööm. Wëng-a ywööm mø. Wëng-a pödhi ywööm. Bong wöl me nut, bong gur me nut, bong tïdhi pï me nut. Jamm-a bënn, ge bong ngøn. De käng-a bëëd, yï ceg-a ninø. Cen wang geki jadø, pär kömi ni ngede kap. O ngede kap kidyer apar kömi cøl. Apar. Apar kömi gen. Ki pøngø, cøl be ki ca nwayi. Ki nyakeny mathin. Wø ka be kal bwöny, ki nyakeny mathin. Yi gen wø ka ar gwet, ki nyakeny mathin. Wiya ka apan, ki nyakeny mathin. Ma bong dha ma dhul pö cwala ga ba duog. Be jing el kanya, ma nyi cwala nya tela ga ko de. Jamani de ga wodhi kuni thio, i je kal ga i ywööm. Anga ya pac. Ba ba pac, wa tyëng pac. Wa ba tyëng kal bwöny. Ngo ber ba kal cwala, de gø kal bwöny. De ka nga be waci ga nin, e ka ja kal wa. Kal bwöny kal ka wac. Kal ngan ngan-a jiga kedhi yie. Kal keny. Cen wang geki jadø. Apar kömi ni ngede kap. Da bøl kej käg, da bøl kej kac. Angø a käg i wädi cøl ki nywøl cøl. A kac wanan. Thyew, ki ko pär, a bedi ca nin, kini gïni ko pär kömi, ena ku a ngede kap. Ngede kap. Keløg-a møgani nin ka kääl wa en kini cøl. Møg-a anud cängtin. Yïdhi jammì møg-a pär kömi gen. Akap ge ba wa acøl. Kap dwøng car. Wa acøl. Kap dwøng car. Men-a kap wa. Keløg-a rume, gen-a ba kap. Keløg-a luwø miye, en-a ba kap. Keløg-a tim røw, men-a de beri kini wa ba ji meri ye tim wa, en-a ba kap. Yø, men-a kap, a kap wa, ba yïdhi mengey. Keløg-a okäl ki møgani kini, cene wang. Cene wang. Gege jadø. Gege jadø. Pär kömi na ngede kap. Keny-a agwøg kwøb mer ka wäde nyige møg-a bëëd e wa yïde gen kinni ge bï gen be kor wa, a ge bï ge be kääl wa wäg ke yedh rac, ge bï ge be dyel gïn rac men-a budh ködhe. Anan-a ngø a cwöb mere bï wädani ki nywølani ge luny käl ge kïdhi pwödh-a kyel kinni ge kedh-a be nyäg kipe møg pwödh. Wa be pwödh bënn gøn. Anan wøng gen ki mëggen ki nyimïggen møg-a bëëd e ge yïde gen kinni gen o bënn da kwøb mer mø käm. Keny-a wänhi gen ge cør piny, ge käl ge kïdhi käjji liny møg-a kyel. Pwödh-a kyel. Ki bøngø kwøb kinni bere bong tim røw. Bong tim røw thyew, o na mø a köbbi ni gïth ki nyi muuj gen a jwøk. Mø a köbbi ni wäd cøl ni møg-a ting mal a jwøk. Kit gen de kor ji pödh. De gïth møgani ka gäy gen. Ka gäy gen. Ge ka käj mi path-a käj gen. O gïn-a per gen a tïng gen mal yi jwøk thyew. Anen a wïge piny. A wïge piny. O ji møg-a cungi ki gen, ni mi ka köbbi ra Salma ma kany-a wïy gøn, kany-a ceg wïy gøn. Da ji ma cungi ki en. De ji ni møg-a de göög gen a cungi ki en. Kany-a ceg keth. Cam ka podh-a kyeli. Bø gwøg jamm-a kyeli. Anen a ngø thyew. A kora path kömi gøn. Kora path kömi gøn. Kipa bere cøl møg-a tïng wäd cøl ki nywøl cøl mal. Mø bege ba cøl ki bere ji cøl, ki bere piny cøl. Mø ni wïy piny. Kipa ngø? Kur men-a dwa pär kömi gen ni ngede kap. Abi ka dhøg me yod kipa nying ji path-a yieb. Nying ji path-a yieb. O mø ni cug yie käl, pödhi di cøl møg-a bän. Ni mi cang-a pödh-a bër wa en. A ji cøl a di ngø møg-a en pöm. A wädhi nen, a wädhi bëëd, nyinge path-a yieb. Koth, ki lum, ki kït møg-a pa ywar gen. De cen-a wang geki jad, käng-a be ji ca nin, a ri ki jyäng gen. Keløg a ri jyäng, ri mi pödh. Jammì opär kömi gen. Nudi ba gøn wadh gen. Opär köm gen ceth ni ngedi käb. Kipa møgani ke ba yadh ba gaj. De ka köbbi Jwøk da bøli kej käg, ni ka cedhi piny. Bøl kej käg, ki bøl kej kaj pa cung. De keløg wa köbbi yi beri jur, wa bënn wa ji Cøl ka käl wa ji wany. Ki dyel labbe, o köbbi ki kwøb pele wïj men-a nud ki yie. De pele wïj men-a ni ba nen ki ji bëëde. Kipa ra Salman keny-a be, e gajji ri gøn ki wïj tung akyel. Ba dyer. Ba gøn ba ji pödh men-a wëgi, a yøl piny Israel bënn gøn. En a be gudi a pel wïj. Dere, a be pel jal gwøg. Liny kuj en, ma nuti kan be liny. Liny nuti di ko wi tung ni. Ren opadha timi ko wi tung. Gwøg thyew gi kuj yi gøn. Kipa jammì bënn ge be gum, pyër ke ber. Gøn. Ber. Keny-a bënn en. De ka bënn bøl keny-a de göög en. Anan a ce ke, ka me ber kedhe yi gøn. A ce gwøg ki jammì ba, me ber gwøg yi gøn. Pödh a ce korang. Pödh a wëgi kej yï ywööm. Pödh a ce korang yi cing gøn. E bang gø ceth, a dang a pödh. Bang gø ceth. A dang a pödh. O di yït ki dha mere dhwömal. Me luny pödh a käl, a köggi bong. Kipa ri gøn otïm en ki be rïj men-a nyän. Mi ka be wïg ri gø ba tim yi gøn ki be rïj. Men-a luny. Me luny be. Bënn gø. Bënn gø. Kädh ki ras David, a be ki rang mø dwøng car. De rïj men-a ngäj gøn a wiye ywööm. Rang a wiye law ge wiye ywööm. De jammì ni ba jammì per ge teg en. Gyëdh møg-a wëgi ni Jwøk, patha ki beri yi kedi. Ködh møg-a wëgi ni Jwøk, patha ki beri yi kedi. Keløg a ködh møg-a cwøl a byel ki dyëni me a kwøb ki dhø Cøl ba byel. Ni mi ka nywäg a ki cäng gwøg man me a pödh, ki mi tyel mal. Ken ngan yïg de byel. Ka kedh en ba käg. Nya byel akyel ja kan byel path en. Byel møgani keny-a ocyäg gen. Da møgø døge kwany, a cïb en a ködh kipa run obï. Amen. Da mø kwany en mø kedh en yedh okot, a mø wang kej. Da mø kwany en mø kedh en yi kyel, kun oyïd ge ngyëny. Da mø kwany en mø wëg en abur, a waad møg-a nung gwøg. Oge? Gøl gen dwa thøth. Kic møgø ge dwa thøth. Waad gen møg-a byel gen ocyäg, ge dwa thøth. Ri byel ni kër gen. Ri byel ni kër. Gøl gøn dwaddi cam. Ana byel mene nobeda beri dham. Mena ke ba käg kër ba. Da yay. Da yay mene. Ma cam Jwøk kere ba. Cam Jwøk kere. Ma ki yedh ma ban. Ka kalo, e ngana pur. Singul tek. De gyëth møgani ka wëggi en yi Jwøk. Aløg gyëth mi teg, gyëth mi pel wïj, gyëth mi gwøg. Gyëth mi ba kenni ji møge gyëth kere gøn. De keløg ri gø jyäng ji gøn. E dhamani ni. Ngani kede pwødh. Ngani ja pwødh. Ka bëëd e cege nin, e wang gø patha yeb ji gøn. Ku ti nen døj, olïth, orum gø gwiri ji gøn. Kene cana wang geki jadø, pära køm gøn nge käg. O men ba beri nyi dham. Gïn anan ki jammì gø ke køm la mene de wine. A keløg yin phone de wine. Løg yin phone, English phone de wøn. Wangi ba yeb yi. Wangi ceth ba yeb yi. Nyingi ba nyiri yi, nen kina ngø gø kej phone. Yïdhi ba kien yi, ki mi yi lïng kina ngø gø kej phone. Yi rumo thyew. Kene keløg jammì nen yan, jammì lïng yan, gø cwøb. Yo beri ya tïm yan, a yo pay piny. Jammì ke ba gwøg. Kipa keløg yïdhi patha kien yi. Nyingi patha nyiri yi. Yi opay piny ceth, e jammì ke ba cwøb. Ge rum a cäg, gø gøg. De a gay ni dø. Ki pa dha mene gay pwødhi mi gøn. A løyi na meyi ki wi. Jagan pwødhi ba gøli. Gøli møg-a gay yin. Anen. Cana wang mene ni ba ngø ko tunga kieli. Keløg nyuoli tøg budi. Jagan ge ngø mak. Anen. Jamm-a ga be gø gø yi. Keløg ngi nya gøg gin. Anen gø kel, gø wødh ceng ki yo mo yod. Ki pa nyingi dwa ki nyuoli ge kali wøk. Ana yi pay piny cana wang ki yo mo kujin. Keløg jamm-a gøg, i nyuoli, aløg ya tham dhønge møg-a math, møg-a wang, piny cana wang, møg-a wang. A muk møg-a math. Anen, ki piny a chwøb ki bere nyuoli, aløg ge pwødhe møg. A meg ki raj gen, i ngøri yath. A meg ki raj gen, wëy gø kalen ki yo mo kujin. Anen, nyø jamm-a lemin. Ki ca kedhe ceng ki yo mo kujin. Cana wang mene thyew. Ca lunyi. Pa kømi, ki pa wangi be pa dha yieb ki jamm-a gøg. Angø ngänyi na gøg ki bere nyuoli kede kal? Nyuoli ceth ge ngänyi ge ben. Angø gøg? Angø ngänyin, a gø ki bere tyëngun, a yøl cyëgi, a li ngan jal. Angø gø ki bere yøl jalun, a li ngan dhaj. Angø gøg? Wangi ba yieb. Yidhi ba kien. Ki ba jamm-a yedhi kali thyew. Wangi pay ge piny. Ki pa nyingi pa dha yieb. U yidhi pa dha kien. Yidhi jamm-a pa dha yal. Ki pa ji dingø nyi pay piny. E bere kuj wøw. Keløg ngan dhaj mena pay piny. Ma nen. Jal gen a winyi gøn. A be ca yieb ki meg gø gøt. Wangi be pa dha kien yi, yidhi be pa dha nyiri yi. Wa nyingi be pa dha nyiri yi. Nyingi pa dha nyiri yi. Yidhi pa dha kien yi. Yidhi pa dha kien yi. Ana yi pay piny. Na ba gin matek ca. A wëgg-a dingø, ki mëgg-a dingø. A nyi pay piny kì nyagø na yac. Ma yïdh gøn be ki pa dha kien, o nyingi be pa dha nyier, ki jammì gøgø. Jammì gøgø. A wädi a yac, a cel kalken. Wangi ba yieb, bagi, beda dingø. Ki pa nøg wïj pa dha kì nya kuj gwed. Di nøg wïj cog be ken, ya ba rum. Pyøn nu cïb ya piny. Ruma, gïn ócïb yan ni jammì gø nut. Jammì gø gøøg. Ji mi gïn köög gen ge pay piny agöög. Gïn agöög ni. Ya be ya kuj wøw. Yï kuj wøw dyëng ki jammì gø gï ri nywøli, o gø ba nywøli. Yï bï pek piny bï tøw gen ka wu nywag. Ka yïdh akööb gen ki jammì kømmi gen. Yïdh be ba kien ka ge lïngin. Cam møg-a nyi kel wëy gen. Jammì nyi kømmi yï gen. De yïdh ji path-a kien o ji lïng gen. Nying path-a nyier. O dha lidh. O ji nyi pay piny ka dha men ni. Aki pa ngø, akal gø wëy gøn? Aki pa ngø, agöög en ni? De da, jammì be ge nyadhari gen. De, yïn orum. Bong dha men ke ba käg, en orum ki bere kööd mø yi cingø. A yi pwödh men a yøg ka be yï gøn. A møg-a nywøl, yi jammì ni. Wëy thyew, ba ke ba käg, en orum, ki bere winy, ki twöng, ki adeny, ki dyëg, jammì ben møg-a bï bere reny ba gøn. Yïn gø ba kien. Yïn gø ba nyier ki bere wøng ni ki bere. Abøl kej käg. Abøl kej kaj. Yï wë dø thyew. Wa cang cung. Wa ca cung ceth ki be. Wa ko. Be kwan cäng ákyel na muuj wa. Kwan cäng ákyel na yï wa ken wø nywag. Tip cäng adag. Yeda tip cäng adag. Amen. Ba cïj men-a dwaddi köbbi yïn kì kajji ni. Ba wäjji ni bï ji bëgg ki ba ángwen. Wäjji köbbi kì ri jal ni bënn. Meni ni en en døg aree. Wan en en thyew kì jamm-a nen en kì bëëd mø ji. De wänyi Jwøk. Twöj wa en kì bëëd mye. Jal ni be ca cøng. Yal kö kwøb pay piny en. Kö ni be ca cøng, panyø cøng, gwøg madh møg, gwøg azuma, gwøg ryëj. Ryëj. Møgani gen a nuddi yie di cängtïn. Jamm-a gø nyadhi wa kì yij bøy yø meni ni. Ka wum gen ki møg-a gø kì jal ni. Yi wäny mi kany-a köbbi ki ber møg-a gø gen. Bong kiny me bän gen. De ngø nyi cwöb. Nyi pay piny. Wuödø mi dhanhø ma kedhø, ge dwaddi nanu ki muuj gen. Ba pay piny. Ge dhäl ki dïd. Ge pay piny dicyäng. Dhuk ki døg yi kij mëgg. Gïn-a gwøg ge wu, ka nga be gïn nu pay piny. Gwøg døg pay piny yi kij mëgg kì kömi. Ge kääl yi gïn ni. A ci yod kinni ge ya keny dicyäng, ge ca cøng, ri ki thyew gen, o dhuk ge ya keny, ge ca ywøg. Ji ni dhuk gen bang dhung ákyel, gen yudi ki keny ni, e ki thyew gen, gen do yudi dhuk dhung ákyel, ge ca ywøg. Eni ni ba bëëd mi pay piny, en a cag. E ba yï kööb kinni wäj jal ni, wäj kööb kì ri jal ni ge ba ángwen. Rang käj, rang wäj ni gen ángwen. Yï kwany. Amen. Bene gen a gak kwan cäng mye, ákyel men-a muuj wa ken rego nywag yie thumeni. De ki rum kì ri gen kì cäng bøl en. Ya rum. Ka cädhi piny. Käg ge ki käj, ge ki käj pa cungi. Ya rum thyew døg kì ni døg rang kì de kì pedh-a min-a kääl cen. Døg rang kì a ci ka døg kì rang. Kì pedh-a men-a cing gø bong wäny ni kì dhø Cøl. Gø lïngi en kì yï ka rang in. O dhanhø men-a ngäny dhøng-a ki thyew. Ka kal kom møg-a rang yïn kä bë cøl, bäng men-a kyel men-a nying cing gøn. O yïddi ke men-a yode ke yï cøl. Amen. Demi a ba ci yïn kin dø ka nyira ke bë cøl. Døj, døj. Ko ja mø Jwøk yø dø kal kom gen, o yï dø kal kom gen thyew wang, e dagø nywag dicyäng kì ri yal yi jø wany. Kì ber bøl kej käg, kì kej käj pa cungi. Møg ni dø kal kom gen, gwed Cäg gwed 8, kwan 22. O bang gøn, ryew nywag, abere ba gwed Gac, gwed 6, kwan 6 gïti kwan 11. O cungwa dicyäng kì gwed Gac, gwed 24, kwan 30 gïti kwan 34. Men-a kööb kinni: Ya kal budi bak, ge ki pwodhi ranyø, mø pyëwe nøg. Bage ba kudhø kere, o pwodhe ba lum yøw. O döri kït, men oger bage, orum padhø. Pyëwa acïba ri møg-a alidha. Adïda kì ri gen kinni: Nwayi, ka yï neni kï nyakeny me thïn. Bødhi cingi ri, ka yï kal ywömø. De ka ngø obëëd, yï cigg-a ninø, tani wang, ge ki jadø, pärø kömi, ni nge de kap. Yï døg, yï kal kom-a møgani, yi cyäng-a bøl en, wiy yeth gø yï lïn thyew, yi Jwøk. Dege bøl keny ni men, wø cungi keny. Gïn ko yïda kedi, kì wïta wiye, kì keng wiye, kì cyäng Jwøk. Wø døge yït kì ød gwed mi dhø Cøl, kì cyäng gwøg aryew. Wø yït kedi kì kwø yal wany, kì cyäng gwøg angwen men obi. Wiy me røw, kì jääg, kì døj mi wiye, wiy jääg, wiy kwöm, wiy nen. De møg-a wiy wïn, ba ken kinni yïdhi, o yï lïng. Kì jamm-a kømm, kì jamm-a gøøg. Ka yï lïng møg-a kwøbbi Jwøk, ma møg ni kinni mal. Nyiri nyingi, o yï nen, kì jamm-a gøøg. De men-a mal, o Jwøk nyingi yï ben, o yï ti nen. O yï ti nen. Ba yï ko pay piny, e jamm-a ke bi cwøk. Døj. Ri omødhun. Ri omødhun. Wa yït kedi. Wa yït kedi. Amen.